नम्है भाखन अम्बा एप्सरा चिआ भैया, मला होले उन्दुल नाम हूँ एप्सरोत कालोत। बरा होरमत भाखन बछाबओत भैया, बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत। नम्है नेग चाली हुरमी भाखा ती दिम रई, औंगे नमन भाखा अख़ना अकय चाड़ रई। चोआ भाखन बछाबआ गे कुँड़ुख़रो, मला होले भाखा उन्दुल मुलख़ो कालो। बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत भैया, बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत। एड़पा ता होरमा आलारिन भाखा कछनखना दिम मनो। हुरमी पाटा पाटा नू धुमकुड़िया एड़पा कमना दिम मनो और नम्है भाखन होरमारिन सिखाबअना दिम मनो। बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत भैया, बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत। आयो बाबा गर दिम हुरमी बेड़ा मल सिखाबओर दव कत्था, अक्कु चोआ धुमकुड़िया बरा दव लूर अकिल सिखरआ गे। दव लूर अख़ोम होले दव डहरे नू एकोम, एकसानुम दव जिन्दगी ती उज्जा बिज्जा ओंगोम। बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत भैया, बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत। टूड़ा बचा होले ना नम्है भाखन बछाबओ। टूड़ोम बचोम होले भाखन गड्डी गुट्टी अख़ोम। टूड़ोम बचोम होले नम्है आइन कानून हुरमी हक्कन अख़ोम। इन्द्रिम नना गे इन्द्रिम नन्ना अकय चाड़ रई। बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत भैया, बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत। गुचा भैया नम्है भाखन मेच्छा गुट्टी होओम। बरा बहिन नम्है भाखन सौंसे राजी नू बीड़ोत। गुचा अक्कु ओंजुट मना भाखन बछाबओत। बरा नम्है भाखा संस्कृति नेग चालोन परदोत। बरा होरमत भाखन पोक्ता कमओत भैया, बरा होरमत भाखा पोक्तन कमओत। होरमारिन जय धर्मे।